Эца хӀусамдайша шайн хӀусамнанойшна деш хила долуш долу зуламаш дуьйцур ду вай, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала пурба лахь, зудчо шен майрачунна дан тарлуш хила долуш долу зуламаш дуьйцур ду вай. ХӀунда аьлча дуккха а зударий, марехь болуш болу зударий боху, белха а боьлхуш, шайн хӀусамдай белхабо цара, цара шайна деш хила долуш долу зуламаш дуьйцу цара, церан Делах ца кхерар дуьйцу цара. ТӀаккха шайн доьзална оьшуш хила долуш долу даьхни а, и даьхни шайгара доьзалхочун хӀара ма оьшу, важа ма оьшу аьлча а, галдаьлла къамелаш а деш, лартӀахь шайн доьзалхочун и даьхни хьовза а ца до цара, амма и даьхни а кхечу агӀор, хьарам долчу агӀор дӀахьийзадо цара бохуш, белхамаш чӀогӀа дукха бу шуна, ай бусалба вежарий. Хьенан зударий хуьлуш аьлча, царах дукхах болуш болчеран хӀусамдай хаза мажош йитина, хаза по сунне лелаш бу бохуш, нах ца изуш нисло царна юккъехь. Цундела зулам, АллахӀ Дела зулам дезаш вац, зулам деш хила болуш болу нах АллахӀ Дела безаш вац. Цхьаболчарна хӀун моьтту, и зудчунна дина хила долуш долу зулам, зудчунна дина хила долуш долу гӀийбат, цуьнан тогӀахь, цуьнан Делан наӀалат хила хьуна алахь, цуьнан ешап алахь, цуьнан хӀуъа алахь, и къа дац моьттуш, оццул чӀогӀа Ӏехаделла вай. АллахӀ Дала хьоьга белла тешам бу хьуна хьан зуда. АллахӀ Дала хьоьга белла хила болуш болу тешам бу хьуна, ахь цуьнан дина хила долуш чам байъахь, АллахӀ Дала жоп доьхур ду хьоьга. Хьакъ доцуш, бакъо йоцуш, ахь цуьнан дина хила долуш долу хӀора зулам АллахӀ Дала хьесап дийр долуш ду вайна, цундела аттехьа цхьа жима само а еш, цара дуьйцу, цара дуьйцучарах хӀун ду? Даккхий къамелаш до боху, хьехамаш ладоьгӀу боху, массо а ма до боху, масалан, цхьа масийтта дуьйцучара. Нехан зударшна 8 мартехь зезагаш хьо боху, тӀаккха цкъа шайна зезаг ца делла боху, я цкъа совгӀат ца дина боху, масалан, дуьйцуш ву со. ТӀаккха нехан зударшна подарок оьцу, телефон оьцу боху, планшет оьцу боху, кхиерг оьцу боху, чохь а ша шен берана тайо эца, хӀума эца йиш йоцуш, лартӀахь царна яа хӀума эца аьтто боцуш хуьлу ша бохуш хуьлу. Цхьаберш а тӀаккха чубаьхкинчу хенахь цкъа шайн кӀеда дош ца олу цара, чу ма ваьллинехь, галдаьлла къамел дар доцург, ша чехабар, ша шехабар, шаьш унижать бар доцург, кхин къамел ца хуьлу церан, амма телефонашхула шайна хӀуьттаренна хаза а хозуьйтуш, нехан зударшка телефон тухий, цаьрга кӀеда хаза къамелаш до боху нехан зударшка. ТӀаккха иза бусулба хилар дац иза. Иза мунафикъаллех цхьа дакъа ду. ХӀунда? Олуш цхьа хӀума ду-кх, шина хӀуманна обижаться ма делахьний олий. Хьайн зудчунна обижаться ма делахьний, хьайн машенна обижаться ма делахьний. ХӀунда аьлча ахь хаьржина ю хьуна шиъ. Дуьххьара хоржучу хенахь, и зуда, нехан зуда а йоьхучу хенахь, и массо а и влиятельный мел волу стаг меттах а воккхий, хьайн тайпана волу мел волу стаг меттах а воккхий, еха а йоьхий, де харж а дой ялош ма ю и зуда. Ялийна яьллачул тӀаьхьа, тӀаккха цул тӀаьхьа цхьа доьзалхо, ши доьзалхо гучу ма ваьллинехь, хӀинца мара цхьанхьа а гӀур яцар бохуш, тӀаккха и унижать яр иза бусулба динах дац шуна. И Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатах дац шуна, иза зулам ду шуна, и боху АллахӀ Дела безаш вац шуна. Цундела цу хьакъехь долуш долу къамелаш дийр ду вай, Дала мукъ лахь, нисдала хьовсур ду вайга, ледарлонаш дӀаяха хьовсур ду вай, Дала мукъ лахь.